Kan wawa uraspika maypita wiñak aranki, achi? Kampa shuti ima shutitan? Ñuka shuti Segundo Melchor Illanes Maña Santi. Ñuka yayakuna llaktay Canelos runa manawra. Chay kawsashkawna y pay ñuka yaya musu ashkaypi ñuka mamata apishka. Chay pichka wawata, ñuka yaya kawsashka pichka wawata charinakama. Ya. Chay 5 watata ñukanchik churita charishkay, ñuka yaya wañun unkusha enfermedadmanta. Chay wañupi, kay runa envidioman wañushka man ñuka yaya. Chaymi ñuka mama ichushari tukuranchik shuk paypa yaya apapi. Pay yaya apapi. Pay yaya apapi, apa mamawan, ñuka yayawan mamawan sakiwara, sakishka anawra ñukanchikta. Ñuka 3 watay ñuka yaya charishkay, ñuka yaya wañushka. 3 watata ñuka charishkay. Chaymanta ñuka apa mama wiñachiwashkan 16 watata charinakama. 16 wata charinakama. 16 watata charinakama. Chay ñuka maskay kallarirani trabajota y ñuka kawsayta munasha, shukkunatas rikusha, ayllukuna imasa kawsashkata rikusha ñuka kawsasha, rikusha kawsarani, ñuka chasallata tukusha nisha. Indaya. Chaymi ñukas ña musuyarani, tarabarani. Chi uras compañía petrolerakuna llukshimunawra. 17 añoypi yaykurani compañía petroleraypi. Tarabanga. Tarabangawa. Chaypika tarabasha ñuka purirani, ñuka malta musu ashkaypi. Ñuka tarabasha sachakunay, compañay taladrokunata markasha kawsarani shuk tiempo casi 2 watata. 2 wata. 2 watata kawsarani. Ñuka ña chaypi 19 añota charirani. Chasaypi, bueno, ñuka llukshirani, ñukata wiñachik apa mamata rikungawa. Rikungawa. Rikungawa, may kawsapawnchu, manachu kawsapawn nisha. Ñuka apa mama wiñachik mama mara. Wiñachik mama, mama ya, pero mana mama shina asha, ñukata wiñachikta mamata shina llakirani. Indaya, chasnanka mikuti. Kay kikin mamata ñuka warmi awaypi tupakrishkaypi, chikan warmita shina yachiwara. Ñuka kikin mamitata, ñuka kay mundoy sakik mamata. Mama kikinta. Mama kikinta, pero ña mana ñuka yuyaypi kunkarishkachawrani, ñuka mama kawsanmi, ñuka mama kawsanmi. Cuentawanawra ayllukuna chaska mama kawsan nisha Amundaypi. Amundaypi. Chaypi ñuka warmita apirani de, a ver, 20 añota charishkay. Ña 20 añoypi apirani, ñuka warmita apisha, pay llaktay kawsarani en Acuyo Punguypi. Madre Tierra, parroquia Madre Tierra pertenece. Kawsarani, shuk 3 watata chay kawsarani ñuka warmi llaktay. 3 watata. 3 watata kawsarani. Chaypi kawsasha ñuka nirani, kay comunay mana kawsana munanichu. Ya. Ñuka yanka tarabanga rawni, mana ñuka allpa seguro chan, ñuka kay mana kawsanata munanichu, tarabashkata yanka sakinata mana munanichu nisha. Ñuka maltamanta 20 añota ñuka charishkay. Pensarirani. Pensarisha tiyasha ñuka warmita nirani, munasha, aku ñuka llaktata, chay allpa tiyan nisha, tarabangawa nisha. Ñuka warmi mana munarachu. Bueno, mana rishachu kayman cambiachi. Pero ñuka ya, imani sakirini. Sakirinki mana munapi, ña mana sakirisha. Munakpi imaynata ranangasha. Kunan nisha, bueno, chay kutillata compañaman rirani. Aunque kay wasita rarani ñukas, tarabarani paypa llaktaypi, o shuk wasi, teja wasi, shuk panka wasita tarabarani. Tarabasha, bueno, kunan wawayuk manki, ña shuk Betita chariranchik, punda ushita. Punda ushita. Ña, charisha kanki wawa, ñuka tarabanga rini, kullki pishi. Ñuka ñawpa ganashka kullki tukuriwan ñuka mamakunata, ñuka panikunata yanapapi. Ña kullkika mana durarik chan. Chasna. Chaypi ñuka compañaman tarabashkaypi ñuka warmika paypa ñañawakta rishkara, Macasta. Macasta. Chaypi ripi ñuka shamurani vacacionpi ñuka warmita rikungawa nisha kutillata. Shamupi ñuka warmita paypa yaya nira, rirani, ñaña apasha rira nisha. Mana ima, sakisha nisha, ñuka llaktata shamurani. Shamuna ñuka warmiwan ichunakuyta kallarini, mana ichuranichu pero. Chay ñuka warmi llakisha kutillata apasha Canelos. Chaypi ña mana rimashachu, llaktaman kawsani. Chaymanta pacha ñuka warmiwan llaktay kawsani. En el año 1972 ma ñuka warmiwan rirani. Chaypi kawsak, kunankama kawsani Canelospi. Y ñuka surkuyani ña kunan 68 watata charini. Entonces kunanka kaypi kankuna kayashkamanta, kay cabañaypi ñuka kankunawan cuentanakusha, riksinakusha, kunan kay awni, cuentawni ñuka kawsayta, ñuka muskushkata, ñuka muskuyta. Chasa. Entonces kanta kunan cuentani, kay mashka ñuka historia, ñuka kawsay. Kawsay. Chasna manka. Chasna manka. Shuk tapuyta mana charinki, shuk tapuy. Shuk tapuyta charini. Kamba rukukunaka manachu cuentak anawra ima bajo pichanamanta, o sino kay kuska aycha, tunu aycha amukunamanta, chasnakunata kan yachankichu? Cuentota. Cuentawanawra. Ñuka achikuna, ñuka achi. Ima shuti karka? Armando Illanes mara ñuka achi, paymi cuentota cuentak ara. Kallari cuentota ñukanchik rukukuna paymi yachachishka. Chasa, kay aycha mamayuk man nin. Aychaka. Aychaka mamayuk man nin. Rikrayuk, pawa, makiyukkunaka, kushillu, kutu, chuba, tukuy animal mamata charin nin, aycha mamata. Ña. Amu. Amu, pay aysariyan nin. Chaypi chita anchuchipi win aychakuna rinka nin kayman. Yaku aychas rinka, y sacha aychas anchurinka nin, karuyanka ña mana. Y washa chasa tukunkarawnchik nin ara, kallari llakta, ñukanchik llakta, kallari. Kallari. Ñawpa Canelos mana kay aycha chapashka. Kuti runa mana tiyakpi. Runa mana tiyakpi kasa tiyak ashka kushillu, pawa, lumu kuchi, taruga, ña en fin, ahí mismo kawsak ashkami, chayllawan kawsak ashkami. Chayllawan. Chayllawan kawsak ashkami. Chaymi chay aycha mama anchuripika, kay imashtipi Putsu umaypi kawsak ashka, Watsalala nishka. Watsalala. Chaypi mama kawsak ashka, aycha mama. Aycha mama. Chaytami ña kaymanta awallaktakuna auto ñanpi paktagripi chawsinawn chay urkuta. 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 Chay anchurin llukshinkarak. Gasolina mana kaylla asnak chay, petróleo, diésel, aceite, paykuna máquina tarabapi chaymi illarisha manchasha rishka. Mayta chakirishkan, chakirishkan urayta, kay urayman rishkan, uraymanta shamushka man pay aycha mama chay Watsalala, Cerro Pelado ninkuna paymi shuk shimi. Chaypi sapi tiyak ara kucha, kucha. Atun kucha. Sí, de kucha. Chaypi chima mana paktanchu. Chawpillayta aycha tupan. Kushillu, lumu kuchi, pawa, karu, sikuanka, mango shina siriya. Kanka imachi, taya urku nin, chikamalla paktanki, chay tamya. Puk. Sinchi tukusha, mana chima paktarin. Karumantalla, karu chaymantalla wanchasha volteon chay aycha. Wasima volteon. Mushuk puripi peor pajutarak. Mushuk puripi. Mushuk puripi. Chasami anchurishkan chaymanta ñukanchik rukuku achikuna ñanawra Tawakuyu ashkashaka. Sakichinchik mama. Sakichinchik mamara nisha makanakusha chay apakunawan. Apasha ñukunawan apashun nisha kaymanta, uraymanta partikunallata apashun ñanawra apashkanami. Urayman. Kunan Andoasman tiyarigrishka man nin chay aycha mama. Andoas. Andoasman rishka man nisha cuentak ara ñuka achi. Chayta kunanka washa uraska pugri tukusha kawsashunchik nishka shinallata tukushkanchik kunan. Awa llakta tunu tukugrisha. Awa llakta mikuna chawpi, ñukanchik runa mikunaka lumu palanta mana pishiyan. Chaywan kawsani ñukas kunan, ña rukuyashkaypi rikuni, rukukuna cuentashka, chasa sakirigriyashka. Kuti ña chasapita rukukuna yachashata chasa cuentasha. Chasa. Chay cuentotami cuentak ara ñuka achi ruku. Cierto. Chasa kawsani ñukas. Kamba yayaka maymantata ara? Ñukaka Canelos runa mara. Canelos. Canelos kikinlla. Kikinllata mara. Kankunaka masnapurata ankichik? Ñukanchikka pichkapura manchik. Pichkapuralla. Kari, kimsa kari, ishkay warmi. Ishkay. Ishkay warmikunaka wañushka manawn panikuna, punda warmikuna, punda panikuna. Wañushka anawn, kimsa karilla kawsanchik. Kimsa karilla. Kimsa karilla kawsanchik. Ña ruku pay mas, ñuka punda wawki Baltima. Chiwasha Baltasar Illanes ñuka. Chiwasha Bolívar kawsan, Puyopi pay kawsan. Chaylla kawsanchik. Sí. Chaypi nik ara, ñuka achi, wayusata upishkaypi. Karika sinchi tukuna munashaka, kay remedio tiyanmi nik ara, sacha remedio. Ya. Ñukanchik charinchik. Sinchi kay kan, sinchi kawsayta munashaka, chayta kari upisha, sasisha, sirisha sinchita kawsanki, Melchor, nik ara, según. Imatashi nin, nisha mana ñukanchik. Pero chay sacha kaspika ima shutita? Chay sacha kaspika ñawmi layna. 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 Ñukanchik shukkuna ninawn caballo kaspi, o sinchi kaspi ñukanchik. Sinchi kaspi. Chay, chayta upishka washa kuynasha, chaymanta kayri wanduk shamun. Wanduk. Kawsana wanduk, samay wanduk nin. Samay wanduk. Chayta upisha sasinan nin, pusak punchata mana kachita mikusha, mana upisha. Ya. Chay kanpa samayta, kanpa sinchiyachinkarawnkuna nin, rukukuna yachay, chaywan kanta takitukunkarawnki nin kanpa almata. Kanpa almata. Sinchi shayachita. Chasna ñuka kawsani, pero yanka runa mana ani. Wayra pichanata tukuyta yachani, malayri. Kay wawa unkuykunaypi malayri, wayra mancharishka, tukuy pajuta yachani. Mana shamanchu ani, pero ñuka limpiak ani, cuenta kani. Chasna chaykunata, pero sinchita rasha apinanmi pajuta. Pajuta. Pajuta sinchita rasha. Tawakuta limpuchi tukunkarawnki nin, pajuta apirinakunapi. Ya. Chay tawantami limpusha. Machachinka tawaku, últimota, tawaku mana kaylla machachik an, chay tawantami, mana kuynana. Mana kuynana. Mana kuynana. Chay kanpa aychaypi sakirin. Chasna rasha may de repente wawakuna unkupi limpiasha kawsananmi, pero shukkuna man chi tawakuy brujokunaka, chay shamankuna, brujoka shuk, chay yanka wayrata pichakka shuk. Shuk. Chasna man. Kay brujoka mana wayrata imatapis pichankachu. Brujoka yanka pay yachan ninmi, ayahuascata upishalla tukusha tiyan, ña ampina, kay ampina, kay ampina, pero kay limpiakka shukmi. Makiwan limpiankawna, pankakunawan limpiankawna, chay, chay. Paju, pajuta apishka. Chasna ñukanchik cuentak aran. Kallari uraska chasna, kunanka awa llaktaman nika unkunay. Chasna, hospital. Hospital. Chayta ñaka cuentani último wasipi doctorata. Doctora, ñukanchikka kay runaka mana hospitalta pensaranchikchu nini, kay covidpi. Covid unkuy kunkaymantami uyarirka ña kay Ecuadorpi paktamura nini. Ecuador llaktaypi. Chaypi mana ñukanchikka hospitalta rishkachanchik nini. Canelospi mana kaylla apira nini covid. Awirinri. Ajengibre ninawn nini awallakta shimi. Ñukanchik shimi awirinri. Chuchuwasu, kurikaspi ninawn shuk shimipi nisha. Chaymanta limón, suti. 25 ninshi tragota nin. Wirumanta rashka trago nin. Wirumanta rashka nin trago. Chayta prepararanki nini litroypi. Ya. Kay chuchuwasu, café yakuta shina ran man ninimi. Shinki yakuta. Shinki yakuta. Pero, ayayay, kimsa cosas fuerteta chariwn ninimi. Jengibres fuerte man nini. Ursayuk man. Kay chuchuwasuwas ursayuk man nini. Tragowas más ursayuk man nini. Pero kay limón pitin nini chita, chay fuerzakunata. Ansa normalichan nini. Churashka. Chaywan ñuka ampirirani, apiwara ñukatapas nini. Tukuran kanpas. Tukushka mani. Chaytami remediota mana kasnawata upinachan nin, mana kasnawataka. Remediota munashaka ña shukray aychata rupakyachinakama. Chaymi aychataka timpuchin nini, rawayta, yawarta. Y chay unkuy, chay wañun nini. Unkuy wañunmi chay entero. Chay washa kayanti tutamanta kaywan mana mikuna usharani mikunata. Ña. Chay washa mikuna mana yaykuwapi ñuka warmita nirani, nini, limonwan tragowan kuway shuk vasota, completota kuwaychi nisha. Limonta chay chawasha, purollata rarani nishka, pak shuk pastilla Novalginata. Tas. Yakuy saltakrani. Armanka. Armanka. Calor umpirani. Umpisha. Shamu kayta kayanti tarabanka riwni. Chay. Ña ampiri pasan. Hospitalman yanka rini. Hospitalpika cuartoyta apasha mana ayllus rikuna. Ama shuma contagiachun nisha manchawn nini doctorkuna. Mana nirachu. Mana riksinchikchu. Washa ña kay enfermedad ña mana, ña sampayashkaypi vacunash tiyan. Vacuna kunan kay mayo killa shamushkanmi nikun vacuna. Ñukanchik ishkay watata sufrishka asha. Pobre runakuna, awa llakta runakuna mana kaylla wañusha tukurishkawna. Guayaquil más principal wañushkawna. Guayaquil yapashka runa wañushkawna. Chaywan mana payna chay charisha. Chayllay Canelosmantari ninchikllawan ampichi. Wakin doctorkunata casi hay veces mana kirinanchu. Chasna man, doctorita, señorita nini, ñuka kay kankunata chaykunata cuentachiypi tapuni, cuentani nini. Ñuka pasashkata, mana llullatachu cuentani, kuskata cuentani. Chasna nisha cuentashami kaynani, kaypi kunan kanta cuentawni, kan ima tapuyta charisha, ñuka cuentachishkani. Ña. Cuentashkanki kan. Ñuka yachashkata, pero mana yachashkata mana cuentaypa chan. Mana yachashkataka mana, mana yaymanta, imashinata cuentashun, mana cuentaypa chan, cierto, mana. Cierto, imata, o sea, cuentashkata ñukanchik uyak asha, yachasha chayka cuentachanchik. Mana yachashaka imamantata masta cuentashun, mana tiyanchu imashina cuentana. Chasna. Chasna kawsani ñukas. Kallari tiempota cuentak anawra kanpa rukukunaka. Bueno, chayta mana cuentawak chashkawna, ñuka mamas mana cuentawak chashka. Chayta mana yachani cuentoka. Kallari tiempo cuento. Kallari tiempo cuento. Hinashaka ña kanpa rukukunaka kikin Canelosmantalla chari anawra. Kikin Caneloslla manawra. Ñawpa urasta chasna aycha tiyak asha chari paykunas chayllay kawsak ara. Chayllay kawsanawra, payna Copataza tukuy purinata rasha purik anawra, chayllay purik anawra. Mana maynas rikuna. Llaktakuna, pero kallari uraska, ñukapa mama cuentak ara, guerrastashi charik anawra. Guerrasta. Kay shuwarakunawan. Chay cuentota cuentarapay, maqanakuk anahura nin kay llaqtaypi. A ver, cuentayachichi, imashti guerrasmanta, a ver, imashinata. Qallari kay shuwarakunawan contra kay llaqta runakuna tukushkawna, Canelos runakuna. Ah, Canelos. Piñanakushkawna paynawan, shuwarawan, kay qichwakunawan. Pero imashina ashashi piñanakuk anahura? Kay parte, ña, allpamanta. Allpamanta. Allpakunamanta payna piñanakushkawna. Chaymi shuwarakuna kutin mas shamusha nipi, Caneloskunaqa Pastazaman ñuqanchik linderoqa nishkawna. Ah, Pastazaman linderoqa. Pastazaman ñuqanchik linderoqa. Yaypi, qamkuna Morona Santiagoman, ñuqanchikqa kayman. Mana nisha, chaypi shamukkunami Canelospi wanchinawn. Shuwarakunaqa anchurinawchun nisha, ñuqanchikta sakinawchun nisha. Chay Canelos atarisha rinawn. Ah, atarisha rinawn. Atarisha rinawn guerrasta rangawa, maqanakungawa nisha. Ña. Chay shuwarakuna wanchishka washaqa paykunaqa payna llaqtayashka puestotaqa rin. Qallarikunaqa rimak anahura tayanshi nishka. Tayanshi. Tayanshi. Cercarinawn. Cercashaqa chunta parallawan cercarishkasha ukumantaqa puro balsa. Ah, puro balsa. Puro balsa. Yuta ashkata ñuñi casi ña shuk hectárea tukukta, ña. Chawpi chumbi wasi sakirin. Chayqa mana yaykuna ushashkakuna ñuqanchik Canelos runakunaqa imaykata, shuk punku, ishkay punkulla. Chayqa ninawn mana. Kunanqa. Chay. Kaypi chapashun nisha. Mana llukshinkuna, llukshikta, llukshikta wanchinkawa nisha. Ya. Chayqa mana, mejor kasa rashunchik nisha. Flechata ranun. Ya. Chili punku, kallari urasqa gasolina, ni ima kerosinpas mana tiyan. Chili punkuta wanku, wanku, wanku flechata rashaka, apichisha kachanawn wasi awaya. Shukpas shukmanta, shukpas shukmanta, shukpas shukmanta flechawnkuna. Kunan wasi rupapi kallpankunami nisha. Chay sintichinun, Caneloskuna wasi sintichipi kallpawta. Lanza, puro lanza, kallariqa mana illapa. Ah, puro lanza. Chaymanta apamushkawna shuk warmita, shuwara warmita. Ah, ima shutita? Chay apamama Ishkola nishka kara. Mama Ishkola. Ishkola nishka kara. Ñuqa riksini, yani, apamamata, chay apamamata. Chay apamamata. Chay apamamata rikuchik kara ñuqa mama, kayman payna guerraspi apamushka warmi nisha. Malta soltera warmita apamushka. Ña rin wanchishka washa puchuta kallpawta apikuna. Chaypiqa kuraqa rimashkaypiqa ña mana apina warmita. Canelos runakuna kuraqa rimashkata respetan, uyankuna. Chay kawsak kara soltero. Chaymanta manu kay Miguel Cujikuna, chi miraykuna. Ah, chi miraykuna. Cujikuna kanchik, Cujikuna. Miguel Cujiwa, payqa apayaya karqa kikin, kay Miguel Cujiwa apayaya Miguel Cujillata. Washa paykuna, payqa Ishkolawa churi karqa Miguel. Ah, Miguel. Cuji sakirishkami. Canelos Miguel Chilin paykuna herencia sakirishkan, shiwarakuna herencia. Chasna makanakuk anahura chimanta. Kay payna randita wanchisha shamukunaqa tandarinawn, payna randiqa kishpikkunaqa rinawn payna aylluta mas kariyachinkawa. Payna wañunakusha, sakinakusha. Ña. Chaypi, bueno, shamunawn ashkakunata kariyachisha, Juliata. Payna randi hatun conventota kay llaktay chariyashkawna, convento. Chaypi taq runa tandarisha, liyu payna kincharisha tiyankuna. Chay. Chaypi kunan shamunkuna shuwarakuna nisha, chay rikupiqa, Awka Puerto ninawnkuna. Chaypiqa chimbawnkuna payna kayman, ña, Caneloskunata atakankawa nisha. Ah, ña wanchinkawa. Wanchinkawa, makanakunkawa shamunkuna. Chay rikupi shuk awa llaqta warmi tiyashka. Rikupi taksay awa llaqta warmi. Antes, awa llaqta warmi. Chay. Chayqa tapushka, maymanta rinkichik nisha. Chayqa Caneloskunata paseanka rinchik nisha. Ama richichu. Caneloskunaqa kay ñuqa akcha shinami tandarishawnkuna. Yanqa risha tukurinkichik, volteaychik. Chayqa, Ñipiqa, ña ciertoman nisha chayqa, chaymantam chay Awka Puerto sakirishkan Birki Mama masha. Birki Mama. Birki Mama. Chaymi rimanawn, mayta awa llaqta churasqa tiyan, awa llaqta warmi. Awa llaqta warmi. Awa llaqta warmi, ima sumaq awa llaqta warmi ishkashka. Chaymantami Awka Puerto nisha sakirishka, historia sakirishkan kay Canelospi. Chaymi payna volteawtaqa musyanawan washa musyakkuna katinakushaqa, ña tukunakunawan shita. Karan Chico Pataza ñanpi, Bolivarense ñanpiqa shutiyuqmi karan. Muru puru, licuachi wañushka, kakuwalli wañushka. Pero ramaypimi uma purukunata kayna licuachi ramay sakishka shayakuna, ñuqas chayta rikushkani. Licuachi. Licuachi ramay kayna, umata isimushkata apikuna llensa. Payna ambiwan shitashka wañunqa. Chaypi sakirinun. Chay ichurishka. Chay sakirinan ichurishka. Castigashkanan kay Caneloskuna. Caneloskuna. Chasa, chaymanta Canelosta manchakuna nawra kay shuwarakuna. Makanakushakunamanta. Peor manchashkuna. Kunan awa llaqta tukushan, wawakuna manchasha purinawn, nisha cuentaq kara ñuqa mama. Cierto may ña awa llaqta tukushatami, manchaymaqa layta ya manchanchik. Kallari, ¿no? Kallariqa ima chilaypas illaqa yanqa kallari kariyanakusha chiwanchikpis ña piwas mana ñiqpiqa ña chasa yacharishka asha. Kunanqa chilaymantatami runaqa rin tukuqawnkuna. Chay sakirishkana. Chayta cuentawaq kara ñuqa apa mama historia, Canelos historia. Canelos. Sarasha chaypi kawsanchik kunan wawakuna nisha. Dino mana chiwarmi, chipi tiyashkaqpiqa. Payna shamukkuna chaypi, payna bin wanchinaw mari, Caneloskuna, wasi awamanta, yayrikuna, pukunawan shita, mayta lanzanga, wasi awaypi tuksina ushankuna. Payna allpa pura tuksinkuna, mana awaypi yaku tariwa, lanzaqa llashan, ¿no? Aw, llashan. Maykan sinchita lanzaqllami lanzan, maykan ñukanchik shinallata awkuna, kanchayta wañu ambikunawan shitarashkakuna. Kallpa. Kallpakuna wañunawn mara. Payna kuchu nisha, kallari, berotita, ambita yutasha, kuchu nisha. Paña kiruwan derderashka, apiruta tias paki. Mas surkuri. Kuti chasata ajatami kushilluta wanchiq kankuna. Machinchi, bibukunata. Aw, bibuta, dasay saringaroka. Tusu, chay ña wañunga. Wañunga. Chasa chayman ñuqa historia, Canelos historiaqa chillatami ñuqa mama cuentawaq karqa. Ima llakita kashkaya. Canelos sakirishkaman. Taputa charisha, tapuya, sobrino. A ver, shuk masta. Shuk tapuyta. Kanqa, imakunallatata riksinki kay sacha ambimantaqa kan rukuqa, achi? Ambitaqa sachamanta kay ñukanchik ambirina tonomantaqa riksinimi. Kurikaspi, isturaki kara, mashti, imaman, isturaki, tsumuruna, tsumuruna wiki, lanwiki. Lanwiki. Lanwiki remedioman kay cáncer nisha doctorkuna rimanawn ñukanchik internamente ukuywan, mashti yawartashi, chay pulmonshi ña kikin, pasa, pasa mikushkan, mana tiyanchu kanparayku curacionqa, kay operapiqa, Qusqu shunquta operapi wañunkimi nisha rimashkan. Chayta ñuqata mana doctorkunachu cuentashkan, ñuqa rukukuna. Ña. Shuk wañuq runa kawsakashka. Mana iman buruwan randi. Buru rinawn, pay shitan, pay shitan, burukuna ninawan yanqa. Ña. Mana acertasha enfermedad. Pay charishka, ña wañuq tol runawan. Llaqtay. Chayta nishkakuna mana. A ver, kamashunchik lanwikita nisha. Lanwiki. Drago ninchik. Sangre de drago. Bueno, sangre de drago nisha. Ña, ñukanchik shimipi lanruyan, lanwiki. Lanwiki. Drago. Lanwiki. Awallat shimi drago. Chayta surkusha, shuk cuchara yaku cucharaypi pichka gotawata, tyu, tyu. Tukuy tutamanta pak una cuchara. Antes de aswata upisha nimata mana mikush, chushak wiksay. Chushak wiksay. Chawpi punlla sallata chay shuk cucharallatata, sallata rasha, pichka gotawata, tya, tya, tas, chay washaqa imawata mikusha mikuy. Chishi sallata puñunqarawsha, kimsa kutin shuk punlla. Ya. A ver, kan durante semanaypi, ña sintinqaranki peor o menor, o sea, peor o mejor. Ali, ali shina yachi. Ña ali, ali, ña kutin ña mana ñawpa ñuqa samay, ña normalizan. O sea, ñukanchik respiración ya pulmonpi chakichigripi ña ña kutin samaymi. Imashti absorbe, absorbe. Pasa, pasa, wayra, entonces, aliento tiyan. Yuyay tiyan. 15 diata chasa ray. A ver, hospitalmi risha rikurisha. Imawanta ambiriranki, maykanta operara, pita ambi tukuranki. Ambirishkan, chiwan kawsa. Chayman drago, kay cáncer, y cáncer. Warmirayku sallata. Warmirayku. Warmirayku chillata. Maykanqa ñunkuna útero, cáncer al útero. Ña. Warmi samita ñunkuna. Chay tukuy. Chita warmiranchik, imashinarayku. Chasallata, chasallata. Chasallata. Entonces ñukanchik yawarqa absorbenqa tukuy ñukanchik upishka, upishka. Cáncer, cierto, cáncer. Kunan horas chita ñuka kachunta nirani, kunan unkushka man ñuka Fabricio warmi. Chayta upi, kachun. O si no, ñuka yanusha kushkata upi nisha. Inday, imatata yanusha kuranki? Mana, yanuni, mana munan upinata. Mana upina munan? Mana ñuka culpa chani. Inday, cierto. Probangawa, kamangawa upi, kachun, payta nisha. Chita preparasha kushkataqa shuk upishkanpi, chayta chawpigama sakin. Chasna man, chita kirina manchi, mana doctor, médico, mana kiripachanchi remedio, ñukanchi remedio, sacha remedio caserota valichina manchi ninchi. Chimanta kay ñukanchi remedioqa, kay aycha wanchingawa, chayllata vegetalmente ñukanchik kay Oriente, kay Amazoníay tiyan remedio, ambi kaspi. Ambi kaspi. Ambi kaspi. Chi ambi kaspi imashina rikurikta an? Ambi kaspiqa kay tupu ruyawa man, muyuta aparin kay imashti shina, puka muyuwata, puka, verde puka, chita. Kay taku kaspi muyu shina. Exacto, chasa an, mashti. Y chimanta ambiango. Ambiango. Palawaska ninun, palawaska. Chi killu man. Chita ñuka kallari rukukuna yanuk anawra chay ambiangowan, killu waskawan, chimanta shuk, imashti? Payanshi. Chay kimsa claseta chakiringakta yanushkani, pero mana mikusha, mana, chusha wiksa. Chusha wiksa. Sasisha. Chita sasisha yanunguna, mana yanga, cualquier upisha, mana mikusha, mana. Punllayakta mana mikusha, mana upisha, mana armasha. Ña. Paykuna ña chakinchik kaypi. Upinashas palantata llapisha upichik. Palanta, llullu palantata llapisha. Sasisha chita. Chayta ña apiyanakama shuk mawka ambiwan masanawn. Sacha aychata pacha mana kaylla wanchikkuna balawan shina. Chayman kallari uraska balas illakpi, puru chiwan, ñuka yayaska ambiwan karasha uywashka mak ani, ñuka chirayku ñini, mana balawan karasha uywashka chani, mas ambiwan karasha wiñachishka mani, cierto man, mana llullatachu nini, cierto man, ñuka chasa wiñashka mani. Ñuka rukukuna yachachish, saltakunan mana animal tiyakpita, maltina, tukuy sakirishkan. Ñukanchik kallari rukukuna historia sakirishkan. Chasa, kunanqa awallakta munición, balata ambita ranchik. Kunanqa bala mana tiyakpi mana wanchinchik. Mana wanchinchik. Chiqa ña mana, kunan horas wawaqa chi ambi ruya ñunqa, chitas mana riksinunchu. Mana riksinunchu. Imashinata yanunqa, mana riksisha. Mana, cierto, imas yanunata. Waskatas mana yachanun, mana yachanun imashina yanuna, ni chi ruyatas mana riksinkunachu, chasasha imashinata yanunqakuna, mana yanuybak chan. Kayllaypi tiyawpiwas mana riksishaka, mana yanushun. Cierto man, cierto. Chasna. Chasa tukusha kawsanchik kunan, tukuy ñukanchik kallari rukukuna costumbre sakirishkan. Awallakta tunu tukusha kawsanchik. Ña, awallakta. Kunanqa, kunan ñukanchik ñunchik ashkata uywata tarpunanchik, ima man wagra chari, kuchi chari, atalla chari, mana punllata pirdingawa nisha rimankuna awallaktakuna, técnicamente kawsangawa, y chimanta rantichishun, ñukanchik chimanta mikushun. Chasa ñunchik nisha kunan yachachinkuna awallaktakuna, profesorkuna, yachakkuna, yachachinkuna escuelakunay wawakunata. Chasa. Kallariqa ñukanchikqa mana chay samita yachak ara, chay mak ara ñukanchik. Kuti chimi kallari estudioqa chi kawsaymanta yachashata kawsanata ushanawn. Chasa. Dinuqa kuti mana chita yachashaka imashinata kawsanka? Mayta kawsanka? Mana kawsanata ushankachu. Chasna man. Chaytami yachashkani, y chita ñuka sakishkani, kunanqa illapawan, likawan, ñuka apayayas likata charin, kallariqa imata charin, lanza mak an, lanza. Likata awak anawra, tuta likangawa, shiyu, chali, bagrikuna. Japinkuna. Chi likatawas imawanta awak, imashti, ak anawra? Likata chambiramanta. Chambiramanta. Chambira ruyata surkunkuna, cogollonta surkusha, putu pushkata rankuna, kasawanku. Chita torsionkuna, ñuka apayayakuna yachakkuna, torsionkuna, chay awankuna, kay nailonta shina. Chay lika tukun, atun lika. Chita likata shitangawa makipi pallankuna karan maki riruypi. Kaypi pichka anku, pichka anku, pichka anku, pichka anku. Chita maki pantas rashkan, likata, lika pandita sa. Challwa shimi, challwa shimi, pungu shilopi artarin, atirin chi. Chasa kawsashka mani, ñuka tukuyta yachashkani, chasashami ñuka mayma risha likata awak ani, ñukaga wasipi likata charisha ani, ishkay, shukwa, kunan atarrayata charini, chaykunawan ñuka. Illapawan mana valisha, likawanka valishami, ishkay shilillata apirishami. Cierto man. Chasa kawsani, mana awallakta mikunallawan. Chayta ñuka churikunata rimani, kankuna mana valinkichichu, warmikuna ichuy tukunami kawsankichi. Awallakta mikunaqa mana grande chan, mana, ñukanchiraykuqa uchumankami ñukanchik kawsayqa. Ciertota ñinki. Ñuka chasasha nik ak ani, ñukaqa uchumankata mikuk mani, uchumanka ñuka kawsayqa an, ñukaqa. Chayman ñukanchik arrozta, ñuka de repente kay ansa kaypi chari mikunchik, por falta. Hay veces ñukallata nishi arrozwata yanuni, arroznayani nisha. Paywas arroztaqa, pay uchumanka mana ayllaktachu mikun, yanka nisha. Ñuqa chasa, ñuqaqa ña kunanqa imashti runa manqawata chaypi, awashkawaypi chaypi maqanchik, uchumanqa ñuqa mikuni. Chaymi kilawa chari, ushashkalla. Amo chari, amo mikunawa. Awa llaktaypi tiyan nisha mana, awa llakta mikunata mikuk, chasa ñuqa. Chasa mani, ñuqa salita mani, sobrina, mana ñuqa llullanichu. Abirikusha tewankipan. Tarpan mancham kanta chaymi, chaymi. Yakuypi mana armasha, llikawata apari. Rumi kantinqarawni. Ñuqa mama aswata chipu. Aswata upishpas. Ñuqa munasha mishki yakuta tapuni, mishki yakuta regalaway. Kutin aswata llapipay. Ña para armanqarawni, lumuta yanun, apinqarawni. Ñuqa uchutikunata apigrini, rumi kantisha, runa rumi. Shamuni. Kunan wiwakunaman rinqarawni nisha. Chayta tiempochu nisha uchuta pariw mikunchik. Wiwan para, ñuqa chishi shamuni wasiwan, 6 de la tarde shamuni, wasi yaykuni. Ultimota ñuqa wiwakunata kuyrasha rikushpasha, apashpasha. Sa kawsani, ñuqa historia chasnamanshi. Chayman runa kawsayqa ñuqanchikqa runa ña runa chasa, chasna kawsasha wañuna chariyanchik. Kunan horasqa shuk sami kawsay, tukusharin awa llaqta tono kawsayta apanakun. Washa horasqa más pobre tukunqarawnchik, auto ñanpi, washa, washa ña kay ñuqanchik wañushqa washa, ña washamanta shamuqkunaqa ña chikunaqa ña kay aychatas ña hasta mana riqsichu kawsanqarawnkuna. Aychas ña mana riqsichu kawsanqarawnkuna. Ña kuti kunan horasllata ña tukurishqa. Kunallatami mana riqsinaw maykankunaqa ña sachan purinatas. Mana riqsinawnchu ni sachama purina, ni mana riqsinawnchu ni kushillu, ni machin, ni chuba, ni kutu. Kututa imashti shuk wawa ninawra. No sé qué animal será. Un rojo, rojo era, ña shina ninawra kututa chi. Chasa kuti ña mana riqsisha wiñasha chasa ninqarawnkuna. Kay llaqtallaytami ñuqa wawqi Listor warmi, Balbina Santi, kawsan. Chayqa ñuqa mikia Carmelata ñanpi kawsara chayqa, pay wasi punkuta chakrama rikuranun. Chayqa nishqa, imacha shuk yana rukuta uranchik, ñuqa chakra chimpay uranchik. Negro mashkay nishkaymi ñuqa mikia. Negro chakanta pukllanqa shamura. Mana awatan puriwaychu, supayman. Runawan manachu insulayman, paypa yayamanchu, ancha karu nisha nini, kushilluta cha nini. Kay sapalla puri kushillucha llukshirishilluta payta nira nini. Maska mana, mana puricha. Ma, paycha chuba ima. Chuba imari, pay. Kuti chasna amu chariushka ak sakirika, tiyanqawnami. Tiyanqawnami. Aw, tiyanqawnami. Kuna rikun kay ñuqa wawqi Washu. Washu ñuqa chimpapura tiyan, nirsi, Ilian Sietma pay puritan. Ña. Chayqa pay, aunque chay, pay wañushka paypa yaya fincaman, purunkuman. Ña. Chaypi muyucha purani, chaypi muyuni. Chayqa. Chishirisha. Las 4, antes de las 4, las 4 risha, las 3 risha. Tatarani tarimay watashka. Ña. Nisha, kunllaman nipashka, nisha, muyuypi mikunqa shamunqami, nisha. Chayma contestawra ninchik, kunita warmi sawa. Chay, pu. Ñawita kapushtan. Sankurukuna se metió. Kunkamantash, san, san. Chay lado, ushi chuba enterota compartita ñuqa llañinachiraq rishani. Kay sara quintal sakinqa. Chay. Kay warmi rupachishka washaña. Aku ñuqa parte enterota ocupashka. Kay ñuqa llañina, kay kari awla pashna mikunchik. Kuti chasna tukushatami ña runa wawaqa karuyasha, chinkarisha karinqarawn. Ñuqanchik costumbre. Chayriki ñuqayku sakin, ay, mama, kay imata, ya, imata, may chuba, may ala pituanchik nisha. Washu, achu, Washu, de galawan. Ay, mayta anchik, ala, kay may nisha, murasa, mana, akurishun, mana, kay Washu. Akurishun, chay mana mashka, pasa, masa, tashku, chikayandi rin ya. Lamayta Dios parlachwashunchik, chaymanta, Chiraykuta niña, tiyanqawnami chintiru, amu tiyakashaqa imata na sakirishka, alawan. Rikuy, kay mundoypi maypi kawsaqa wawayuq tukuy sakir, maykanqa wawas mana yayawan pariw rina munaq, chaywan chasakuna sakirishka manqawna, paykuna. Chasa kaypiki, ima, este, Birki mama yaku umaypi, kikin aycha mama, Birki mama umay. Pawa señora. Chay nishpa, achilaripas. Ima ninki, pawa? Pawa mama, pawa señora, pawa señora. Pawa señora. Mama. Ay, yurkimanta chilite, pawa, ay sikuwan. Payripi illan. Illan. Toros chakirkanchu. Kutirinmi, kutirin. Abi, ñukanchilla hasta churi ushashaka mana apasha rinchima ñukanchi uywata chasallata, no, sakiri, paypas. Y churi mucho atallinawa, apanqaripi, suku kishpi sakiri mucho. Kishpisha sakiri, chasa sakiritami chi sakirishaka tiyaw. Tiyaw. Chayman ñuka cuentoka kamta cuentani, sobrino. Señorakuna tiyakushka, imasha, kallari uras. Kallari uras, aycha mamakuna. Chasa aycha mamakuna tiyakashatami chasnaka tiyakashka aychaka kallari uras. Chasna chari rikushaka chasa tiyakpichari apasha rik anaw. Apasha rik anaw, hermano, porque amu chita mas yali sinchikuna, kaka, apakunashka. Paychari ña rikushaka apanalla tiyakpika, mana pi amu kawsaypi, amu wañupi, paychari amu wañushka washaka ña lugar tiyak anawra, chasapika kutin ña apashalla nishaka. Payna llaktata paykuna tiyashkaypi, paykuna wawakuna mikunka nishaka, chasna paykuna apasha rinawra chasnakuna. Chasna tukurishkamanchik kay Canelosta. Chasa, chasa. Chasa, llakta cuento, casi. Kallari uraska ansalla runa chay tiyak anawra, mana ashka runa. Mana kaylla ashka chakaranchik Canelosta. Ancha. Mana kaylla ashka chakara kati, shuk wasika mana pakta chakara kay minga imaypi. Minga imay. Kallari ashka makaranchik, una sola. Barrio Palina, Sarayaku Puerto, Cauca Puerto, kay Barrio Tapuna. Maytata rishkanun, repartisha rikun. Canelos runa rishkanun Villaflora. Canelos runa rishkanun Mangallpa. Uyuymi. Uyuymigama rishkanun Canelos runakuna repartirisha. Kay llaktaypi rishkanun Tinguiza. Tinguiza. Chontoa. Chontoa. Kunanka ñukanchik Mercedes. Mercedes. Y chay kunan imayki Talín. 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 Llakta runakunallata rishkanun. Chaymanta kunanka rishkanun Chapetón. Chapetón. Chapetón rishkanun. Chay tukuy runami Canelosmanta repartishkanun, kay llakta runakuna. Sashami pishiyashkanchik. Chasasha ashillayalla kashka unay. Exactamente. Comunidad llañipika, kay comuna llaktallaypi paykuna, runa shimi rimapika. Shuk lay wankurisha tiyashka, wankurisha tiyashkashaka, kay llaktaka Puyo llakta tukushkamanmi. Inda. Sino que kay makanakuy tukusha ñuka allpaman, kay chita mana uyanakushami anchurishkanun. Kay dirigentekuna mal entendidokuna, o sea, mana alli tarabasha, mana alli pensamientota charisha, mana washa uras ripararisha, tiyanata rikusha, mana kawsashkanata, sino solamente paykunawan interés personal kay payna amu yuyayllawan. Ña paykuna amuraykulla achun nisha. Maskarinawra. Chay pantashkaman kay llakta wamrakuna estudiadokuna. Kunankama son. Kunankama, kunankama sapanakunkami. Entonces, kaymanta anchurinawan runakuna mana chi cuenta makanakusha, porque makanakuy tukuranchik ñukanchikpura. Wañunakuy tukuranchik runapurallata. Ayllupurallata, ayllupurallata, yapa. Entonces, mana valisha anchurinawra, anchurisha sakirira chay makanakuy tukuran. Chi charishkakuna purina, purina yakuta shina charikunaka astan chayma rina. Chaypi pistuta ranawra. Ña chayma pistunga, ña chayma llaqtata ranga charinawra. Llaqta comunidad chay formashkana escuela, riki, Villaflores. Villaflores. Escuela completo man Villaflores. Carretera, kunan chigaman. Kunan chigaman. Auto ña. Auto ña. Riki, kunan kayma ñukanchikman riki carretera, mantera, Caminos carretera, kunanqa Santa Mercedes carretera, el 22 de Noviembre carretera, Chontoa carretera, Tinguiza carretera, ya. Canelosmanta Bolivariancia carretera. Carretera. Kunanqa tukuy comunidad tarabanata piensarinkuna. Lumuta mercado rantichina, palanda rantichina, papa rantichina, kumal rantichina, sara rantichina, tukuy sami mikuna muyukuna, rinkuna mercadoman. Y chayta rantichisha payna rantimunkuna mikunata, llaqta mikunata. Chasna kawsanchik ñukanchik. Kunan chasata may. Chasa tukusha, mishilla llaqta tukushkanchik. Chasa makashkaya, kinuta ña alli, alli kikin ashka llaqta ana, kay Puyu llaqta shinallata ana mashka, Puyu llaqta. Tanta ñuka, ñuka wawa ashkay puriarani, kay ñuka malta ashkaypi casi 10 añota ñuka charishkay. Ishkay wasilla makuna nura. Ishkay wasilla. Amadeo, wañushka ruku Amadeo wasi, y chimanta Granja, Rodrigo Granja wasi. Aña chi ishkay wasi. Chi ishkay wasi. Chaymanta kay mercado kunan manchu municipio ninchik. Chayman karpayna cementeriota rashka nin. Cementerio, runa pambarina. Runa pambarina cementerio. Chaypi rashkanara, chay awallaqtakuna chaypi cementeriota rashun nisha. Churashkunari mercado, tremendo, dos plantas sería un mercado. Municipio. Mercado, kunanqa chay wañuka may ukuy sakirishkata. Uku sakirishka, uku, tulashichushka. Tulashichushka, tulashichushka, tulashichushka. Mayta pambaman payna, allquta, allqu tulluta wañushkata. Wañushkata, may allpa runay may. Máquinata, paykuna. Chichari kikin Puyu runaqa wañushkana. Puyu runakuna. Resto sakirikuna, maltakuna, win apayaya wañupika, yaya wañupika, allpata rantichishkana. Kunan awallaqta llaqta. Puyu llaqta. Kallari runalla. Runalla. Unión, Unión wasimanta runakuna chaypi yakuna payqa apayayakuna, kunanqa arrepentido, sarun ñukanchik. Chasa kawsanchik, ñuka ñukanchikkunata yachani. Chasapis ña nigani, imashti mana rantichishka ashaqa, runa muyllami astan tiyanawn. Daya, puro runa. Puro runa. En vez de, imashti, chay karumanta shamukuna mayma tiyanarayku lugarqa kullki nishaqa ña astan chay ukuy sakinawn, chay washama runama risha tiyanawn. Ñukanchik mana alli yuyaymanta, mana alli yuyaymanta, mana alli pensarishkamanta. Ñuka chita chasa yarigagan. Chashna man, sobrina. Ña kunan horasta ña chashnata ña ya. Mami cambiarisha apanakusha rin ya, ña carretera tukupika shuk manayaymanta shamuqta rantichisha. Rantichisha sakinawn, en vez de kayqa ñuka antiguo ruku allpa man, chita kasna charini imas nishas mana ninawn. Rantichinawn, sakinawn. Kullkita apinawn, chasha tukurin. Mana yarinchu washa ñukanchik nietokuna. Chita mana yariya chasna ranawn. Ñuka chirayku nigani, ñuka riki ñukanchik apayaya imaga mana chasna ragakpi. Ñukanchik allpa, pay allpa wañukpis chaypi sakirina. Win wañukpiwas chara, mashti, washa wiñakuna chillayta, mallkiwas chillayta apanakun. Riki, chinchiro allpa. Paykuna kumbirashkakuna. Kunan pay imashina tukushka. Rikuy, sobrina, chashnaman kashka ñukanchik shukka maykan shukka yuyayta charinchik, shukka shuk yuyayta charinchik. Kay washamanta wiñakka ña shuk yuyayuk, shuk yuyayuk, shuk yuyayuk apanakusha rinawn, mana kallari horas shinalla yuyayuk kankunachu. Chashnami aña chita ñuka shuk horas cuentarani ñuka churikunata. Kayman ruku mankichik. Kunan ñuka kay ñuka allpata rantichinka rani nisha, a ver, imasashi ñuka kunashkani, imatashi respondewankawna nisha rimarani. Ña. Cuentarani, a ver, ishkay ruku churikunata. Chay ima ñanka trabajo? Uyasha tiyanawra, uyasha. Rukukunaka, bueno, chayna puesto de trabajota charinawn. Chaykunatashi rimanawn. Chayka, mira, cierto man, papi, kan rimashka mana yapa malo chan. Ñukanchikta ayudasha, ñukanchikta kasa yanapasha, kan washama rishkanki. Ña. Y kunan kan recuperarina munasha, cierto, kan kawsashallata rantichisha, shuk algo negocio watarasha tiyay kan wañunakaman. Una parte ñuka garantizanimi kan rantichinata. Shukta ranti tapuni, kanka imasta ninki, pay chasa riman kanpa wawki nisha. Paywas chasallata nirka. Sí. Ñuka yanka shuk pruebata kankunata rawni, imasa nin, imasashi rimakunashkan nisha nin, yanka tapuni nini, mana kankunata rantichinkachu nini. Kankuna mana rantina allpata ushankichichu washa uraspas. Ni kanpas mana rantina ushankichu allpata, kikin finca enterota. Ñuka imanasha wañupi kanpa wawakuna maypita rinkawna? Ñuka imanasha, kanpa imanasha apamama wañukpi kanpa wawakunaka maypita rinkawna? Chayta mana pensarinkichichu kankuna? Chayta ñuka kankunata tapuni yanka, a ver, ima yuyaytashi kankuna kumbirawak ashkankichik nisha rimani. Ñuka partemantaka kay rantichina samitaka mana pensarinata munashka chani, ñuka chay mamawa allpa sakirishkatas nirkani. Chayka ñukanchik wañukpis kayka recuerdo mara, paypa recuerdo. Chaypimi kawsanchik. Shukpas shamuk, paypa recuerdo mara, chaypimi kunan kawsanchik. Chay wañushka washa shuk rantiwas kaypi paypak mara, ña ñuka mama sakirik wañushkama kunan ñukanchik ranti. Ñukaka chayta cuentanakusha, apanakusha chayka ña. Mallki sakirik, mallki sakirik, mallki sakirik rina manchik, mana tukuy win wañunkachu rawnchik. Mallkika rinkami rawn palanta mallki shina, washay, washay, washay. Chay win chasna ñukanchik kay mundo chinkarinakama kawsana, chaytami ñuka munani, mana rantichinata. Chasnami nishkani ñuka churikuna, chaymi chunlla sakiriwanawra, mana rimawanawrachu. Kunankama, riki, finca tiyan. Profesor mani nisha, mana tarapankichu. Solo sueldolla mana paktankachu, sueldos. Runa manki, kari manki. Kan lunesmanta vierneskaman tarapanki. Sábado, viernes chita ñuka wasipi mawni. Warmi, fincay purishun, chakrata rasha kushkani, waktashun. Warmi tarapanka, paywas yanapan mana. Warmis tarapan mana. Ashkata chakrasha, sikukpika, chaypika mana mikuy tukuna. Mana llanduypika mikuna mana alli kunchu. Linda pakllapi mikuna tukun. Kasuwaypika chunka plantawan shina tarpuriwn nini, chitami ñuka chakray nini. Ashka chakrasha kawni. Mama, alli, ñuka trabajo. Chakrashka washa lumu kaspita astasha kuni, tarpuy kan, warmi tunuta ñuka mana ushanichu. Ñuka trabajo kani, arribama rin, kayma rin, ruya aserranata, ruya aserranayta. Ñuka mana shuk trabajo illak asha, claro, ñuka warmiwan pariw lumu kiwata allmasha kawsayma nini. Pero ñukaka maskawni ima centavokunarayku nini, ruyata pitini, ruyata aserrani. Ña carreterama surkuni, pushamunkunapi. Kunanpas mana rantichisha shamuni, chayta rantichinka nisha chapawrani. Imarayku chay kullkita? Ñukata pishiwan caballo, ñukata pishiwanmi ima motota karawn gasolina, lima, motota amulana, herramientakuna pishiwan, chayrayku kullkita nini. Y restoka, ñukanchik mikuna, ñukas mana tarapawshaka, yaku armakrina tiempos mana tiyawanchu ninku. Chishiyasha, mana tuta rikurina chayna shamuni. Kawsani nisha. Chayrayku ñuka kaypi sinchita tarapaychik, warmita tarapasha kuy. Warmi chita allmankami, kiwata allmanata warmi ushanka, lumu kaspis ushan. Kay mundoypika ishkanti ña. Shukka kasa mana. Kay mundoypika kari tarapak akpika kari tarapashkalla purikusha. Ni tiyanku. Shuk punllaka kari sambayanka, sambayana aychayuk, tukuymi sambayana aychayuk. Ishkantimanta tarapashami, ishkantimanta alli ña, imallata ñushka pariw. Ñuka chitami gustarani. Ña shukpas tarapan, shukpas tarapan. Shuk mana tarapakpika, shukka ña imawas tarapan. Claro, así. Así no sé. Estudia nisha, tarapashpa, un vuelta. Kasnapi estudia empieza, munak arani payta, kan pasanachi. Ñukas un vuelta. Alli, así shawani. Kanta chasi, no, está limón. Ah, kayka malla tarapana punlla, kurinkachu kan, warmipas largo punlla, así, limón. Cierto ma. Amu munashkata tarapanchik, chashi. Pita ordenanka, mana piwas ordenanka, cierto ma. Bien, bien, bien. Chasa kawsanchik, ñukas ña rukuyani, ushi. Chasa. Ña rukuyay kallaripi mana ñawpa malta shina ursata charini tarapanata. Cierto man, siempre ña ursa, malta ashka, ursa. Ashkaypi mana tiyanchu. Ña, chimandaka sambayasha ña. Ña iraykushami riwnchi, iraykushami riwnchi. Ña, ima ashawas ña, mana, kay malta shinallaka. Punllaka, rikuy, tutamantaka gusto man. Ña chishimaka llanduyan, chi kwinta shinallata manchi kay runa. Chishipi, chishiyay kallaripi llaki. Ña llakilla rikurik punllawas ña. Punlla sami rikurik. Llakinayta tukurik. Aw, ña inti yaykusha chasa rikurik. Chasnallata manchi runaka. Malta kunan wiñashkayka, mana piwas nipak shina aychata sumak. Tukuy ursayuk, tukuy manchik. Mana chasa tukuna shina pensarik ashkanchik. Mana sambayana shina ñukanchik aychaka. Chay ñukanchik mutu yuyay pandak ashkanchik nisha pensarini kunan. Ñuka malta tarapawshkaypika piwas mana ñawcha chukta, ñukaka kunan tarapani, kayandika upik arani. Chay ñuka malgastak ashkarani dinerota. Chay washa ñukaka ya más alto upik arani. Ñuka warmi rimawashka, pero mana. Bueno, pero Dioska saman nisha. Ñuka atun awa Yaya Dios bendición shitapi kawsani nin, pero ña kunan sakishka mani upinata nin, de repente upini. De repente ya no tomo nada. Ñuka 40 años charishkay sakishka nisha. Upinata, upinata 40 años charishkay. Kunanka ña casi 30 añota sakishkani, kunanka pandemia remedio nisha upinmi traguta, kunan upini nin, de ahí upinata sakishkani. Pero ña ñuka warmi ña saki, rikuri kanpa aycha. Sí, mija, le digo, voy a dejar, pero los panas, amigos, por no hacer quedar mal, hay que respetar también. Pero upi shuk wata y mayta ayllukunata chaskinkawa nisha. Wawa chasna kanka, watas churankawa nisha. Chasna pasanchik, kawsani. Chasna man kawsaypika. Ñukanchik may tukuy ña mana ursas tukurinakpi shina, ña kay mundoy wiñay wiñay tiyana shina piensarinchik, pero ñukanchik mana tukuy kay wiñay mundoypi kawsanachanchik, yanka shuk rato paseasha kaypi. Pasajerolla tiyanchik. Chasna, chasna, ancha runa, amigo makaña, amigo. Chasna. Chayta cuentani, sobrina Bélgica. Ya, ya. Kayka sashaka ña munachu kay samay watashkaypi. Nda, ukushka mankuna. Ah, ya, wayra tiyachun nisha. Imakunallata kaypi mariposa. Kuruta churashka mankuna, kuru. Chay kurumi mikushaka ña, bubunyashaka ña. Kunanka ripirayukuna mankuna kaypi, pinpillitukuna. Kayka ima tukun kayllata? Shundullata. Maykanka pay ima riki, chi wallan wallan shuk riki. Nda riki, chika. Kuruta apisha churashka. Churashka. Panduata chapayuq sirikuwashka. Chika ña bubunyashami ña chasna, imashti shka llukshishka kawan. Kurumanta bubunyan ña chasna llukshikashka. Kacharinkakunachu payna? Nda, kacharinkarankuna washaka. Washaka ri. Yachankarankuna imashina rikuri kuru, chasna chi chasna rikuri. Ima pinpillitu tukushkata aceptankarankuna chi. Chayraykucha paykunaka por punta charin, ama pantachinkawa nisha. Chiraykutami churashkankuna. Kunan tukuchinkakunachu kay ñukanchik ayllukunata? Charak mankuna kayman shamuna pishiwan. Pishinkuna kay. Ñuka kayman, a ver, a ver, shuk awaypi, shuk wawkiypi, chaymanta kaypi cuentarani ñuka paykuna tapushkata. Ña. Kunan kan cuentani. Kunanka mana tikrankachanchik kunan punlla. Kunanka mana. Tikrankichik chawpi punlla, imacha tikranka, ima horay tikrankaranchik. Samanka. Mana. Mana ima sanchu. Kunanka pero tikranka shina kan, porque chara chara pishi man. Tiruman ñuka mama chara. Chirata nini mana kunan punlla. Mana, pishin, pero mana semana pasashkan. Pero mana kan cuentanakun, chara entrevistanchik. Mana chara chirata nini ñuka. Chara chirata sukta runa ni chara kunan kan, nishkaylla irinchik. Mauro sasha kunan shamunka kankunata. Maurocha shamunka. Mauro shamunka. Riki shukpa wala mana. Ña pawariun ña. Alliman chasna, chayllaman cuentoka ñukamanta, sobrina, en su casa kawsakanchik runa. Chi mama, chi mama kawsay. Ya. Ña tukurin, tukurin. Tukurin. Kaykamalla entrevistashkani. Kay ñuka